Shvngbe mvdv̀m taq gvray mòngzvròng laq tuq daq. Dènìrø̀ vdu we gvray dvbùshv̀ng mòngkà nø Luka dvbùshv̀ng mòngkà 11 tut 47 cì kèní 54 cì vdùng taq kèní íe. Dvrá shvrarì svng nga nò we, namaq nø mèhøt lóngnønge, kadø íe wani nvkup nvkàng maqí shvt yà ngà we kàshvtutshúrì dvgv̀mrì nø namaqí ni dècøpnønge. Namaq nø nvkup nvkàng maqí shvt yà ngà we kàshvtutshúrìò dvgv̀m svng dècøpnøng we taqkèní angmaqí wà yà ngà lòng svng namaq gø nàránøng nø dèbáshìnøng we í dv̀ng wàe. Yadø í rvtnø gvray zøtnøt í shø̀n yà ngà we nø kàshvtutshú gø dvzv́r gø ngàí namaq yv́ng svng dvzv́r dakngò nø angmaqí shatnò we gø tiqmaq v̄l longe, dvshá dvki vrèò we gø tiqmaq v̄l longe wae. Wervtnø rvgaq angké svzøng yà ngà yv́ng kèní yakaq Abe shvwi shvyǿ yà ngà kèní noqngø̀m tø̀ngnø nvng shvrúngrà vní lòng dvhøqø shvmv́ng yà ngà pè Zakariya ang shvwi shvyǿ yà ngà ni høq kàshvtutshúrì angmaq shvwi shvyǿ yà ngà we mv̀ngrø̀ nø yamvrecèrì svng shvrì daqòe. Ngàí v̄la nìni jø̀ngjǿng mvrà yarì shvngbe nø yamvrecèrì kaq svng ni tuq daqe. Dvrá shvrarì namaq nø mèhøt lóngnønge, kadø íe wani shánøt bv́nyá cv̀mcoq puq lùng nø namaqí èlv́ngnøng nø namaq vdè nø mègùngnøng ke gùnglv́m warì svng nø rá namaqí nàgámnønge a lòe. Weyv́ng kèní Yesu búngá mì dvgvp dvrá shvra mvdò nvng Parisherì nø ang svng vtv́ngshaq shvngōshì nø mvme dang mvme pv̀n ang svng røtnò sórí angkà kèní ang svng shvwá lúnlv́m dvzaqshìe. Tá lú nì we mòngkà taq Parisherì nvng dvrá shvrarìò kv́mnøt vjàng laq yà rì kèní kv́mnøt svzøngshì we mø̀í dø gvray gvsvng shóngwv́mshì we shóngnøt dvrá taqkèní mv̀ng svzøngshì lúnlv́m dvkv́me. Mòngkà tashìnøng we gǿ vrv̀mí gvray mòngzvròng vtōshì leq lúnnøng.